Tororet, tororet, tororerorot. Siap. Yuk. Siap. Burung nuri terbang ke awan. Siap. Baik aja kah kawan? Burung nuri terbang ke laut. Ciu. Baik kayak ogot. Waduh. Betamu pulang lawan kami. Ya. Oi, Sanak. Yo, yo, Sanak. Sanak. Betamu pulang kita di acara apa nih? Acara Ujar Urang. Acara Ujar Urang. Episode yang ketiga lah. Episode yang ketiga. Langsung aja ulun masih lawan Abdullah Maulana Malik Ibrahim Arjuna Pandawa Lima Pipa Paralon Berjaya Tempurung Merdeka. Ah, tetap panjang. Arjuna kan lagi kawan. Nang di sebelah ulun, kawan ulun jua Romi Bejem. Ini kopiahnya lagi ini tanggung orang mulu ulun. Iya, iya, kopiah lo. Iya. Nah. Iya. Dah kedatangan tamu pamadihinan kundang. Eh, kundang. Syahril Art. Woi. Pamadihinan lah. Wih, nang kira tukang bari banyu. Ini yang menang beatbox tadi itu nambah banyak. Kamu kira pernah nambah? Ini mau bilang. Eh, apa kabar, Sanak? Alhamdulillah baik, Sanak ai. Hari hujan nih lah pina besuk. Iya, nah, kedinginan lah, Pak. Bro, urang Banjar tuh, bro, karena di Gabatang Eh. dan di endemiknya adalah sungai, Eh. maka dingin. Basah terus ya, dingin, makanya betape. Eh. Ciri khas jadinya. Iya. Lalu tadi tuh sudah beatbox, Iya. pamadihinan. Iya. Multi talent lah. Wih, beatbox bisa lah. Beatbox bisa. Mantap, apa nih bisa? Bola anak bisa. Bari banyu tadi sih. Tahu ya, multi talented. Wah, gila. Multi keren. Sensor, sensor, Mas, sensor. Nang berduit kan. Kalau mereka Jawa, Alhamdulillah, baik. Yuk, mohon pin kapan ya? Abi baik aja. Ya kan, ini Kayak ini. Kan asa hancak lihat di YouTube lagi. Eh, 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 eh. Kamu ya. TV kita ada penerima. TV apa YouTube ya? Baiklah, aduh mangga. Siapa, Bang, masih kan ibaratnya orang bamadihin tuh lawan terbang, nih ada terbangnya, tapi nya lawan beatbox. Hmm. Dasar ibaratnya kita akui inya nih pelopor di bidang nang kayak itu. Iya. Kenapa kadang jadi ada pikiran sempat mencampur madihin lawan beatbox? Dulu tuh cuma nih kayapa lah, bahasa Banjar kah bahasa Indonesia kah lah? Serah. Ya, bahasa Inggris kah? Wah. Ini bilingual. Dua bahasa. Ada cetek enak. Ada kawin mau sih. Bilingual alahan pada anu. Jadi, Sanak ai, dulu tuh waktu tahun 2010 lah. Eh. Ulun tuh sebujurnya mau madihin. Eh. Cuma ulun tuh umpat audisi dulu tuh. Eh. Gagal. Mana lah. Eh. Tetamu jua lawan kawan ulun, kawan ulun ini bisa beatbox. Eh. Beatbox cuma gagal jua. Eh. Bajul nih, ada ide nang kayak apa kita nih memadupadankan budaya asing dan budaya Kalimantan nih. Iya, istilahnya. Bujur. Lalu ya tergabung jadi madihin beatbox. Eh. Kada siapa ada pulang nang hanyar datang. Eh. Bisa musik panting. Eh. Lalu kami kolaborasi masuk jadi madihin beatbox panting. Panting. Eh, eh. Wah, waktu itu jadi asa tertarik ya belajar beatbox nih, kayak apa jua nih manusia nih kawa muntungin macam-macam bunyinya nang kayak itu. Eh. Lalu sampai ini nih kawa bisa gitu nah, lalu ada ibaratnya aliran kontemporer kah ya yang madihin beatbox. Iya, bujur, bujur. Alhamdulillah jua banyak nang kekanakan ini jua Eh, eh. generasi nang pati gitu nah. Tapi itu kan napas pakam dulu. Eh. Tapi ternyata rame. Tapi well, bujur orang ini kan kita harus pintar-pintar memancing anak muda. Nah, zaman sekarang. Iya, iya. Daripada inya gugurnya kena ke K-pop. Iya. J-pop dan K-pop. In this program. Ada tahu ya? Abah Umi, Bang, Abah Umi. Anu nih, bamadihin ini lawas kah sudah nih? Mulai sabaluman baguru tuh ulun 2008. Limbah baguru tuh, limbah lulus sekolah 2011 tuh. Lumayan lawas. Anu ai. Ya, lumayan lawas, lawas jua kada bamadihin jua. Setahun sekali madihin. Dari imbah ini job lancar ya. Amin. Amin. Pentingnya banyak juk. Mantap benar duit aja kada, Sanak ai. Anu lah. Pian ini kan lawas nih 7 tahunan, ibaratnya tuh 17 tahunan. Mulai dari 2000 berapa? 2008 tadi lah. Dari 2008 ya, tapi setahun sekali kita deh. Iya, kadang kan sudah parak 10 tahun nih. Iya, mulainya. Sudah suah main di mana aja Pian? Hmm. Nang paling jauh nih. Nang paling jauh hanyaran tadi jua. Iya. Kan? Nang kayak hanyar-hanyar tulak ke Batu Licin tadi tuh. Eh. Nah, Batu Licin sebenarnya paling jauh. Ada tadingsir lah situ. Alhamdulillah motornya terkasar. Batu Licin. Oh iya, Batu Licin. Bungul. Acara apa gitu? Oh, Batu Licin. Bapak Ikong sudah masuk acara nang kadang malu. Takut ya. Ini jangan-jangan prank nih. Ya, separuh-separuh lah. Ada untuk ini pahit masin. Eh, ini anu apa nang? Oh iya, sponsor. Oh, sponsor. Semalam tuh kan itu Cirat. Cirat. Ini Teh Ganal. Teh Ganal. Ini yang tahu sebelum video menyusut. Kurang bertambah sponsor ini kan. Menyusut. Oh, kurang. Ada dingin sana, Kak? Ada dingin, kidung, kidung. Minum aja, minum. Nama, nama. Mata Ganal. Beda kemarin, Om Jero. Eh, minuman dulu, minuman dulu. Eh, saya dulu, saya dulu. Minum, minum. Kayak apa rasanya? Ya kan sih. Alhamdulillah, semenjak dulu saya sekarang sudah kemanisan benar. Tuh. Udah banyak seumur, Bang. Soalnya bajunya kan disponsor. Minum nang, minum nang. Ya, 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 minum. Berasa tuh, berasa. Pulang kampung. Aduh, ya. Di rumahnya apa? Dicoba benar aja. Sebujur. Terus pian ini kan sudah bisi anak nih. Nggih, aku dia dari mana pian tahu? Oh, di Instagram. Oh. Aku stalking banget. Hapus tuh postingannya, hapus. Nah, adakah pikiran hendak mewarisakan nih anu bemadihin nih ke anak atau ya apa? Kalau masalah mewarisakan mun hobi ini pasti ai, ya kalo, cuma mun dasar bujur kemauan anaknya lagi diserahkan ya. Amunnya anak madihin, madihin, anak ceramah, ceramah, anak penyanyi, penyanyi, asal jangan jadi maling, ya kalo. Itu udah kali lah kai. Kada memaksa anak lah, tapi memberikan motivasi supaya dia mengarah ke situ ya. Nah, kalau kamu katakan lagi, ultinya udah terlihat idiot. Ini acara apa ini? Tapi Rom, apa lagi Rom? Tadi udah mendengar sebelum beguru aja. Tuh nang begurunya tuh pang lawan siapa tuh deh? Nang baguru tu, ulun tu alhamdulillah dibimbing jua lawan pakam madihin Suanang Ian nang rancak di Banjar TV. Oh iya. Sidin sudah selalu pamadihin. Oh, Suanang Ian sini aja. Sini aja, parak aja. Angah Ian. Tapi dasar bujur memang sidin senior. Iya. Pakam sidin, artinya murid langsung dari Amang siapa? Mat Nyarang. Mat Nyarang, langsung murid langsung sidin. Iya. Berarti sidin ni Mat Nyarang tu siapa? Orang banyak nang kada tahu nah. Mat Nyarang tu adalah legenda pemadihinan di atasnya pada John Tralala zamannya. Zamannya. Tu sejaman lawan P. Ramlee. Banyak nang kada tahu masalahnya. P. Ramlee itu bukan Malaysia. Apa? Soalnya sidin tuh dasar luar biasa. Sidin tuh bahari bemadihin tuh besepeda bedua laki bini. Ka mana aja dituju sidin. Aku tuh lagi zamannya tuh saya ini. Ya kayak zaman mulai baterai halus tuh aku udah menonton sidin. Sidin sudah kadada lagi di wahini. Memang sangat kehilangan. Itu tersisa pulang Om John lawan Anang Ian. Iya. Nah, tuh itu aja lagi senior dan tetuha. Mungkin di hulu sungai banyak lagi yang tersisa lagi, banyak lagi. Ya, pian lebih tahu daripada ulun, Bang. Ulun. Just info ya, just info. Sekira bermanfaat. Bujur juga makanya. Berarti pian langsung keturunan ibaratnya dari Mat Nyarang, begitu turun ke Suanang Ian, begitu ke pian, ya kalo. Silsilah, tapi lain darah. Ada apa-apa, berarti masih ada penerusnya, buhan yang ibaratnya tuh dari Pangambangan dan sekitarnya, ya kalo. Iya. Berarti kita harus bangga dong. Bangga. Ih, siapa lagi yang mewaris selain bubuhannya nih? Bunda sudah ada. Ada juga, ada bisa juga, ada bisa juga. Mulut-mulut ya, ya. Nyambat nyaman mau ada, iya, nyaman mau ada. Nyaman, baik. Aku mau ada, tipe. Mau ada juga kan kami. Profesional dah, kami mau ada. Tahu ni lah, Mbak. Nah, ngemeng-ngemeng madihin lah. Ini kan ulun ini banyak nih lah, pemadihinan. Mungkin kalau kita jelaskan madihin itu apa, mungkin sudah banyak yang tahu jua. Tinggal nih ulun betakun lawan pian nih. Kayak apa garang tapakan madihin tuh, nah? Apa? Kalonya setahu ulun kan lah, kalo pemadihinan tuh kan biasanya ada bunyi gongnya tuh. Contohnya gitu. Haruskah pemadihinan tuh selalu ada gongnya gitu, nah, dalam seni madihinnya tuh? Betakun ke aku kah? Ya terserah. Suka-suka. Iya kan? Ayo. Kita ganti. Ganti kelas. Aku lihat dulu di sana. Ada, ya, mun pian kan berarti itu pakai gong, ya kalo? Iya. Emang bujurnya pakai gong. Bujurnya pakai gong. Bujurnya pakai gong. Bujurnya pakai gong. Jangan dua kali gongnya. Pian, pian nyawa. Gong, gong. Tapi amun pian belajar tuh harus pakai gong lah. Pakai gong dulu dilajar sidin tuh, sebelum terbang disuruh sidin. Pakai gayung, pakai ember. Nah. Kayak apa jar sidin supaya kawa ketahuan jarang mandi ya. Kasap apa aja. Wih, iya. Aku bingung. Aku di atas. Aduh. Aduh, biar. Tadi lanjut, lanjut. Iya, lanjut, lanjut. Nah, ada apa lagi? Nah, apa tadi? Nang gong tadi. Nang gong tadi. Tiba sebuka pandir. Ada masalah lagi, saya kan lebih tahu ya. Kita bertakun lawan, aduh, salah. Acara apa ini? Nggak, kan tadi tuh ada yang, iya, gong bepicik, iya, ada jua yang terbang tuh sudah disetel bunyi gong. Nah, itu kayak apa tuh? Ulun belum tahu kalau nang kayak itu deh. Nah, Om John kan mesetel sorang tuh bunyi gongnya tuh. Dan setel terbangnya khusus tuh dengan bunyi gong sidin. Oh, iya. Karena itu setel sidin, ya sah-sah aja, perasaan aku. Iya, iya, betul. Betul. Tapi amun kita yang kadada ibaratnya setel ataupun mumpuni atau kayak apa, lebih baik belajar, belajar dulu gitu. Harus berguru ya. Sebelum membuka nang itu kan pengembangan deh, iya, iya, orang jadi. Kayaknya kayak itu, Bang. Om John, maaf lah. Namun Andika apa enggak ya, Pak? Ya gitu, Bang, dulu tuh belajar, iya, suruh pakai gayung, dulu tuh suruh pakai ember, memicik supaya kelihatan bunyi gongnya gitu, nah. Rupanya tuh tekniknya supaya melatih tangan, supaya terlatih gitu nah spontannya. Menggumpit dan menggumpit lah. Biasanya kan kalau keasikan basyair madihin kan kita kalau kelumpanan nih, tapakan nih. Namun itu sudah dilatih dulu kan, anu ibaratnya tuh nang apa? Muncul sorang dah lah ya kalo. Nah, kenapa pada gempuluan apa nih? Kita umpat beliau. Nah, belojol ini aja lah, sebelojol ini aja. Anu, kan kita nih bemadihin bahari tuh beduduk, kada kayak wahini tuh, wahini kawa dipakai be-Instagram. Oh, iya. Anu, macam-macam. Kayak apa menurut pendapat pian lawan kenanakan wahini nang ibaratnya takajut madihin? Oh, takajut madihin. Masalahnya takajut madihin. Ih. Rame ini madihin. Itu kan awal-awalnya kan di Instagram tuh yang mulainya, pelopornya tuh kan dangsanak kita jua, iya, Ghazali kan. Iya. Bagus banar tuh, inya ahli dalam seni kata-kata jua. Jadi dari situ mungkin banyak kalangan anak muda wahini nang menggandrungi madihin, madihin takajut tadi lah. Tapi, iya, alhamdulillah di situ madihinnya wujud singkat pang, tapi, iya, banyak papadah-papadahnya. Cuma ya tadi satu menit pang. Instagram ya ke kawa lebih, lebih lagi Instagramnya. Secara kada langsung itu memancing bebuhan pemadihinan nang dibuncu-buncu ya kalau, ya, untuk tujuan, tempat berkarya kayak itu. Cuma munnya disarankan pang lah, kalau di Instagram tuh bila handak niat madihin, carilah gurunya gitu nah. Kada hanya sekedar bisa madihin. Iya, oh, jangan nambah apa ya. Jangan nambah apa. Apa apa jawabnya beramian. Kalau ditakuni orang pakam bener. Nah, harus tahu jua. Wow. Mama ya kan. Ayo, apa lagi dong? Anu, ini aku takun nih. Takun madihin nih kayak inilah. Harus kayak ini kah atau kayak apa? Nah, jenisnya nih. Kalau ini kan jenis zaman bahari kala ya kalau, nang pakamnya nih. Ini kan sudah ada nang bebaur. Nah, nang setel gongnya ada, sudah ada jua ya kalau. Jadi lebih nyaman lagi. Cuma untuk dari segi bunyi kalau menurut ulun pribadi lah, lebih bagus nang ini pang, lebih bulat. Iya, iya. Kalau dari segi masing-masing aja pang nang merasa gitu nah. Amun gini pang ada mulai. Iya. Bedanya lawan Nah, ini pang. Oh, awal lah. Oh, ini mantap banar. Ini ngarannya Nah, ini nih, Bang. Ini senang, Pak. Nih. Info deh. Salah, bro. Ini brand yang masih udah bertelinga. Nah, jadi kenapa madihinannya pakai ini ya kalo, kena tahu kan orang pun dia. Tapi ada kan anak ahli juga ya Allah. Iya. Tapi kita kada menangati, terserah orang handak, terserah, madihin pakai, iya, terbang apapun. Kayak apa kah handak Ada jua semalam dia melihat YouTube, orang bemadihin nih pakai cangkir. Tuh bungul banar, siapa? Siapa tahu? Oi. Rasa pinandu orangnya. Oi. Rasa pinandu. Apakah dia? Datu, bro. Itu orangnya mapan. Oh, dah. Betul, Gilang. Handaknya tuh pesan dan kesan sebelum memulai untuk memadihin segan kenanakan nang hanyar-hanyar, misalnya sekira kada jadi madihin takajut. Kayak apa pesan dan kesannya? Nah, kayak apa, ulun kada tahu jua nah. Kada, ulun nih takajut jua pang di sini, di sini jua pang. Banyak benar masalahnya. What the fuck? Ada di sini. Oh. Ada di sana. Bila kada kuat, lambaikan tangan. Ada. Ada minum dulu lah. Iya, Bang. Dulu. Ih, tadi babulik pulang nang, nah, kayak apa kanakan takajut Instagram, takajut Instagram, takajut madihin Instagram tadi. Madihin gram ini ya. Oh, madihin gram, mantap. Madihin gram. Kada madihin on, kada madihin on. Madihin gram. Ada pulang. Mending bang ulang ini. Aku bodoh, aku bodoh. Ya, kalau tadi. Jadi gasan bubuhan ading-ading jua, amunnya handak bemadihin, madihin aja ya kalo. Kayak di Instagram tuh bagus dah, sudah wadahnya tuh kan. Ulah nang 10 bait 1 menit ya kalau, 10 bait 1 menit. Nah, itu mantap kan sudah melatih tuh. Tapi bila kawa sambil mencari guru, iya, nang memadahi ini, bila kada tuh apa aja jua. Pakam kah kada kata bila kan terus. Intinya tuh wani tampil dulu. Wani tampil. Tampil. Bila ada pengantinan jangan supan tampil. Supan tampil. Mang dok, ulun handak menyumbang acara madihin di sini nah. Gasan paramiakan. Itu bagus banar gasan melatih mental, dok. Amun misalkan takutan disambati orang salah ini, dulu kayak apa hendak anu ya kalo. Nah, bila handak niatnya dulu ya kalo. Nah, mantap benar lah. Insya Allah. Nang sudah nang ibaratnya nya kan seiring jam terbang dan teknik terang, yang terang. Jadi salajur itu melatih kita. Ujar salajur mencari guru jua, itu takun. Ya. Karena hidup tanpa agama tuh Rasanya Ateis. Bujur, bujur. Kada salah. Kada salah. Ateis. Aku bodoh. Hidup tanpa agama tuh kada ada tujuannya. Oh, iya. Imbah itu hidup tanpa ilmu pulang. Maginnya ai sasat. Apalagi hidup tanpa kesenian. Oh. Apalagi hidup tanpa hinak. Mantap. Jadi apa lagi, ini siapa jadi main? Syahril. Syahril. Enggak, panggil aja Aliando. Weh, iya. Aku bodoh, aku bodoh. Pertama Syahril ini kan tadi apa, beatbox lo. Oh, iya. Pertama maanu kan beatbox nih. Iya. Apa tanggapan masyarakat nih? Apakah menyambat, kenapa tuh madihin kayak itu? Apa gini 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 gini. Nah, ada kayak itu nah. Ya, semalam tuh mbah tampil di acara, sebuah acara gitulah. Langsung kada sampai lawas ada anu kamera yang mendatangi. Sekalinya dari bubuhan TV. Bubuhan pian ini langka lah, jar. Hanya pertama kali ini mendengar, ih hanya kali ini jua lo ditampilakan jua. Bentar lagi di lain. Pas benar jua. Betul, Bang, betul, Bang. Betul, tanggapan masyarakat tuh alhamdulillah positif. Nah, pertama kan gasan memasyarakatakan, nah, memasyarakatakan madihin, ngalih nyambat. Nah, jua kekanakan ini kan wini ketujuan nang musik-musik nang kebarat-baratan dia, hip hop segala macam tuh kan. Kita masukkan jua di seni kita nih. Mudahan kawa berbaur jua lawan kekanak-kanakan kita yang ini, nah. Menyusup ya. Menyusup. Coba sambil minum susu. Nyaman banget. Menyelam sambil minum air. Udah, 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 udah. Lama sih ngarannya menyelam sambil minum air. Adalah pesan ibaratnya pian bemadihin ini sedih? Karena apa kaya itu, nah, ada kesan ibaratnya kaya apa? Tadi kan positif, tanggapannya kan positif tadi lah. Yang negatifnya, Bang, ibaratnya tuh ada ujian kah atau kaya apa? Madihin itu sebujur pertama tuh karena masalah apa yo lah, mungkin waktu di panggung ya, kalau istilah stand up comedy itu ngebom. Kalau misalnya kita sudah tepuk tangan ya lah, kada tepuk tangan orang tuh kan hati kita sudah lain tuh. Oh, pokoknya penampilan kita nih waktu kita tampil orangnya bukahan gitu, nah. Pernah jua nang gitu. Waktu kita kencek lah. Tampil bukah. Iya, itu tujuan kita. Makanya itu tujuan kami. Bukan ada, bukan ada lagi. Target utama. Pokoknya bila kita main tuh harus bukahan. Kita ada bukahan, tapi ada main. Terbalik lo, inya merasa kada nyaman di itu kan. Kita bangga. Itu termasuk ujian mental ya, kalau itu ujian iman bagi Kami mun banyak orangnya, aduh, kada nyaman. Amun inya orangnya kada ada, wah kaya apa main ini, sedih. Mun kami senang. Kami udah main betilan. Ada apa-apa juga udah dong. Gaya. Oh, oh. Gengkanya. Sampai Anjir kan. Sedihnya tuh lah, ibaratnya pas memadihin. Yang tadi jelas. Kalau masalah honor, kalau ya lo, masalah honor tuh tergantung masing-masing malah menuakan, cuma kan seni itu dimasuk seni madihin ini kan langka, jadi banyak itu masyarakat menghargai lah. Jadi seni ini kan bukan hanya dari segi ongkos minyak gitu, tapi dari segi keseniannya jua harus dihargai gitu. Nah, karena Bapak misalnya kita promosi dulu kan ibaratnya ke pengantin-pengantin dulu kan, dari situ kan, oh ini bisa memadihin ya. Kawa kina dihubungi kita gitu. Otomatis kita kan semakin banyak jam tarabang tadi, jam itu lah. Semakin lihai otomatis nilai jual kita semakin tinggi gitu lah. Jadi berarti masyarakat masih belum menghargai, menghargai. Seberatan masyarakat seni. Kada madihin aja, semua seni, seni ini mahal sebujurnya. Mahal ya. Mai curhat, oh. Makanya ulun tuh kada katuju ada penontonnya. Soalnya kita itu kaya orang gila soalnya. Tapi itu kada berlaku ya lah. Biasanya punya anak belajar tuh ya kada usah mikiran duitnya lah. Kada usah, kada usah. Yang penting belajar aja. Belajar dulu. Yang penting ada jangan orang menghargai. Nah, itu dia. Tapi bisa belajar lo bujur-bujur. Betul, Bang, tanggapannya nah, sekira kekanakan ini mempelajari madihin atau kaya apa sekira kekanakan ini termotivasi Iya, iya. Untuk tertarik. Memadihin tertarik, Bang. Iya tadi Dengan menyebarluaskan video-video madihin ya kalo, mungkin kanakan ini ketujuan yang lucu-lucu tuh ya kalo. Nah, perlu jua kita lucu, madihin ini lucu, madihin ini lucu, ya itu kan ibaratnya terpikir mindset jua di dalam. Oh, mindset bahasanya, oh. Di dalam aku bodoh. Jadi Jadi buhan kanakan tuh nah, asik jadi belajar ini kaya apa caranya, kalo ini kan kalau kita bimbing pulang halus-halus tuh nah, mantap tuh. Pokoknya jangan takutan melestarikan budaya daerah. Ya. Mun kada buhan pian siapa lagi? Emang Jun. Said Jul lah. Kawan. Ini apa nih? Ya lanjut. Apa lanjut kah? Apa lagi? Lagi. Anu nah, pian kan rajak umpat festival madihin. Iya. Soalnya nang ada di ini nih. Yang di mana tadi? Prestasi pian selawas bemadihin nih. Iya. Terus tadi sebuting aja. Sebuting aja kemarin tuh waktu di STAI Darussalam Martapura tuh. Nang Gema Muharram ya, asalnya Gema Muharram tuh. Alhamdulillah itu peringkat pertama, itu aja, Bang. Oh, ada berarti prestasi, juara. Ini juara. Terus potensi satu lagi. Satu tapi sekali aja juara. Untung daripada Adul kan udah lalu. Udah makanya naruh main. Berarti memang nang kaya ini nih harus lebih banyak lagi karena ini nih langka nih. Nah, ibaratnya tuh hampir punah. Masih lumayan. Ini nih dibalut-balut sama ya. Sekira ada burung. Dijerat ya kali ngomong. Apa nih? Satu apa juga kita? Ini ada. Ini fokus ke madihin aja kah atau ada kesenian lain kah nang dianu jua, digeluti selain madihin ya? Sebetulnya ulun ini kan sudah berumah tangga, kaya buka kartu di sini. Iya. Nang bungas tuh sekalinya sudah berumah tangga. Iya, kenapa lagi? Kenapa lagi? Kenapa bini dua nih? Binian banyak aja. Banyak aja. Jadi sebetulnya madihin ini kan hobi ya kalo. Tapi yang lebih utama kan tanggung jawab sebagai kepala keluarga nah, ya kalo. Nah, jadi ulun ini begawi. Jadi kalau ada waktu luang aja madihin nih. Nah, jadi mun ditakoni apa kegiatan selain madihin, begawi, Bang, tadi. Begawi lah. Apa ya digawi anak orang. Saya jadi. Nah, ini imam keluarga nang baik kayanya. Ini masih memikirkan keluarga, masih memikirkan anak buahnya, dan masih berkesenian tradisional. Oh, sama. Tapi kok apa? Wah itu cara kaya kita akhiri ja ini lah. Jangan kada ingat ketik like, komen, subscribe di channel apa? DM Production Entertainment. Oh, DM Pro, DM Pro, DM Pro. Oke. Burung nuri terbang, kawan. Burung nuri terbang ke laut. Bila pian handak bekawan. Jangan pian merangut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi terima kasih gasan dangsanak kita inilah terutama pada hari ini sudah mengundang ulun di dalam wawancara. Nang di hari ini banyak menggalahak tatawa. Tapi hari ini coba pang babagi ilmu sedikit pengalamannya. Gasan pang pamadihin nang muda remaja. Nang sudah di Instagram tersebar di seluruhnya. Mudah-mudahan kawa membimbing ini generasi kita. Gasan generasi mudahan pang tetap lestari sampai inya tuha. Mudahan pang anak cucu kawa mendengarnya. Gasan madihin kita mudahanlah tetap jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun Syahril Art membujuk dan membawai bubuhan pian untuk subscribe, like, lawan komen jua di channel nang paling rami. Nah, di sini pang mudah-mudahan tahibur badadaan. Amin ya rabbal alamin. Tabarakallah. Tororet, tororet, tororeroro.